Ju ju patturu turu bekkunore Changma Times-o toppettun. 10 tarik July mas 2024 Ingrejit Central Mizoram Changma Student Union loge nanan babodor local NGO loi miljul gurinei gurilak ekkan dangor temmang. Temmang sejenar pore sejendi hoda milenar songonei bege ekkan jonogonor subidettei ham adot lobattei CEM ortat Chief Executive Member dangu Rosik Mohono sidu hagoj legilak. Hagojanot lega oye je Kamalanagar town area podgat unjol guri tulonar poidene jedok pare jadi madi gurinei sinte babona no gurinei loge loge haman adot lodak. Karon babe ma bolok bekkune hode suno jai ebong degayo jai, Kamalanagar podgat emon ekkan edukke pod oi jeyegoi, jot nahi gari gura berade somoy accident oi pare. Pedoli mile mabunun delivery obattei hospitalot jade somoy bojan bibodot porondoi. Tarpor satro satri porasuno gotte bojan gurinei hosto buk goron. Ebong jara nahi tonpat bejon, no bijile ham no gurile hei no pan, taratteiyo bari gurinei hosto oi. Senottei pottani belai bej gurinei CMCSU toppettun pressure dibattei step lo olo. CMCSU-e haman adolone edokke initiative lonei jonogono sidu biret ekkan bagine gure para ham dega jabo bilinei mone gora jar ar bege houbulo gotton. Salen ajol mul hodaganot ejongor babe ma bolok. Gele porsu goda Kamalanagar sagalar dangor dangor NGO mukpatti somar budi je temmang gocchon, se temmang holabot bej gurinei ekkan udiccho gurinei bor dinei hoda alochona gocchon, siyen olode Kamalanagar podgattani belai. Thik se sure sure ecche CMCSU aro CMS loge CYCA hoyekjon mukpatti ekko doromoro memorandum dilakkoi CEM-o sidu. Salen mili dongor ajole se memorandum-ot hi lega oye. Ek olode goda NGO toppettun CADC sorkaro sidu hojoli gocchon. Hiju haju Kamalanagar pottani berei pare para gurinei at least hono rokom sor guri dibattei hojoli gocchon se memorandum-o udije. Ajuni CADC sorkaro toppettun sor guri no dile local NGO adot 10 lakh tenga dibar demand gocchon jadi madi gurinei 5 dino bidire. Ajuniyo dibe point-o ugure 5 dino bidire CADC sorkare hono hissu upodes no de, salen goda NGO milinei dangor gurinei ekko ekkore total ban dagebak gurinei hoda don se memorandum-o udije. Aro judiyo total ban dagonde oi, hono gari gura, office aro manuj gorattun nigilibaro no dibak gurinei porak porak gurinei leginei CEM-o sidu demand gora oye. Tarpor sejendi dangu Montu Chakma, Executive Member in charge CEM-o sidu, goda CMCSU aro CYCA aro CMS toppettun hojoli gocchon je postal service Mizoram-o bidire age, je postal service-o saburi pade nahi hoyekkan je criteria age, sini olode je manuccho post office-ot saburi guribar sebo, se manuccho nahi at least class 8 doge Mizo subject-o lo puribo, nole saburigan upojukto noi. Senottei nahi saburini amar Changma gabucche posa bagone nahi saburini pade bohut hosto guri pan. Ebong je post office-anit nahi Changma area age, sini gome no sole Changma post office-ot ham guriye no tanar karone. Senottei seno belayo CADC sorkare idu hojoli gocchon jadi madi gurinei thik guri dibar. Idur honei ju ju, Changma Times nijo time mone gurinei hojpana dinei lok duri tebar o tale hojoli telo. Patturu turu.